बात भली दिन पादरा, पेंड जे पाके बोर, घर भिंडल घोड़ी जिणे, पछे लाडू जी मारे चोर। बात री बात ताली रो फटको, लाया उधारा करगा गटको, फाचा दिना रिपिया भाजगा बवार, पिंजणे घाली खाक में झूंपड़ियों करियो जवार। आंब फले नीचो लुळे, एरंड जी ऊंचो जाय, कर ओछा से परीतड़ी, पछे फेर फेर पिसताय। हळदी जरदी ना तजे, खटरस तजे नी आंब, असली तो ओगण तजे, पछे गुण को तजे नी गुलाम। सियाले खाटू भली, उनाले अजमेर, नागाणो नित भलो, जणो सावण बीकानेर। खोपरी जाणो खोपरा, बीज जाणो हीरा, वाह बीकाणा, थारे देश में मीठी चीज है मतीरा। लाटा घाटा काढणा, सरप गंवारो खाण, तिरती का बड़बंका जणा जाकोड़ा है जोधाण। तो अड़ने मोतीलाल जी और बातां ना दिन वेगा ई जावे है, तो शंकर भगवान और पार्वती बैठा। बैठा है। अब वे दोनों आछी तरे बैठा है, तो विन टेम पार्वती हठ कर लीनो। ए भगवान और शिव महादेव, थे जावो और आज तो मैं ही थारे हाथे आलूं। तो हर प्रकार सूं और पार्वती ने समझाया, और पार्वती समझे कोई नहीं। हठ कर लियो, बाल हठ, तिरिया हठ, राज हठ और जोग हठ। मोटा हठ। चार हठ। हाँ सा। तो बिन टेम नी रहो कि हाँ, हाथे आलूं। मैं तो आलूं। तो भगवान, मैं तो मानां थाने कृष्ण भगवान ने, और थे भगवान हो और शिव महादेव जी। अरे सा। तो के भाई दुनिया काई काई भिणवाई दे, काई काई कर दे, जको मैं तो आलूं हाथे। हाँ। तो हाथे आलो तो थे मने मारे सुगन चिड़ी, कोई हरेक पक्षु पंखेरी बिणाई दीजो। अरे सा। ठीक है। अब दोनों रवाने व्या और बेवता बेवता पगां रे छाला होय गया है। अब जावता जावता बेवता पार्वती कह्यो, शिव महादेव, और म्हारे पगां रे छाला होगा है और तीन तिलोक रा भगवान हो थे, हाँ सा। जको मन्ने एक सुगन चिड़ी बणाई दो। देवो। वाह, रामेश्वर जी वाह। अब अड़ने सुगन चिड़ी रो कह्यो है, जणा शिव महादेव जी कह्यो, हामी गांव दिसे है। अरे। और बिन गांव ताई तू आल जा, हाँ। और आगे कोई विचार कर। हाँ। अबे बठे जावे, बिन गांव रे बारले पासे मोती जी और पांचों चांतरा बिणियोड़ा, अरे। अलग-अलग न्याव रा। वाह सा। और गांव री हकरी भूंडी बात वे के भाई ओ इन चांतरा माथे न्याव करनो, ओ इन चांतरा माथे करनो। अलग-अलग बणियोड़ा। अलग-अलग बणियोड़ा। अरे सा। अब उठे जावे और उठे जावता शिव महादेव जी खुद और म्हारे चारों पांचों चांतरा रे परिक्रमा लगावे। अरे। और पार्वती के, ओलो थारू मोटा तो कोई है ही कोई नी। हाँ। और थे यां चांतरा रे परकमा लगा ना गिड़ो। हाँ। और थे तो भगवान हो। हाँ, थारू मोटो बड़ा कौन है? थारू मोटो कौन है? अरे सा। जणा शिव महादेव जी कह्यो, पार्वती, और मैं कोई टेम बूझूंला, आ जागा याद राखजे। हाँ। और अठे भी आपणे आणो ही पड़ जाला। हाँ। अबे दोनों बेवता बेवता और पार्वती कह्यो, मारू 1 मिनट ही हमें मारू तो नी बैजे। हाँ सा। और हमें मने थे सुगन चिड़ी बणाई। हाँ, दो। तो विन टेम सुगन चिड़ी बणावे और बा पार्वती तो फाचो बूझियो कोई नी। अरे। के भाई फाची मने री याद बेगी करजो। हाँ। और पार्वती फाची बेगी बिणाजो। नौकरी भूल जा। हाँ, और भांग धतूरा और गांजा पियोड़ा। अरे सा। बे विने सुगन चिड़ी बिणाई दी और सुगन चिड़ी बिणाए रे बाद में, पांखियां व्यां रे बाद में पछे फाचो काई जवाब देवे। अरे। बा साइड रे मायने तो बेवे है और मार्ग मार्ग बे रस्ते रस्ते चाले। चाले है, वाह रामेश्वर जी वाह। अब अड़ने आ चीत रे और बिन टेम बेवता बेवता और अड़ने कृपो जी चौधरी। हाँ सा। और बे माथे नैणो करियोड़ा। हाँ सा। और मुकलावो ले, पेटी हाथ में लियोड़ा और रुमाल रा फटकारा देवे। आवे। और बे हामी आवे। आवे। और कासी छेटी छेटी बे आपरा बेवे। बेवे, वाह वाह। अब शिव महादेव जी मन में होच्यो रे, पार्वती ने तो थोड़ो बहुत ज्ञान अठी देदां। हाँ। मरतू लोक रो। अरे सा। तो हाथों हाथ बे आन रामा सामा करिया है। करिया। अब के नी के रामा सामा करिया, मां तो गले पड़गा। हाँ। इन कारण हूं बे रामा सामा करिया न शिव महादेव जी बिन चौधरी ने आपरे जड़ो जड़ो बिणाय दियो है। अब रंग रूप बिणायो है, हागे माला पहरने और बड़े तिल रो ई फरक नहीं, और दोनों भाई कोई जाणे बेला रा है जूं। वाह, वाह, वाह। अब खने और बा आई है। हाँ सा। और आवता दोनों हामी सूरत पड़ी है तो बिन्ने ओ ध्यान नहीं कि म्हारा पति राजा ए है कि ए है। दोनों एक हीरका कर दिया। साइड रे मायने घूंघटो काढ़ियोड़ा एक पहाड़ ऊभगा। वाह, वाह। अब चौधरी ने तो कहणो ही जे भाई मुकलावो लेण आयो हूँ। हाँ। चलो वो तो आपरो ऑर्डर दे भाई बेवो। हाँ। अब देख के म्हारो ओ कांई हांग हेगो भाई, भगवा कपड़ा ने आ कांई रचना हुई है। हाँ, एक हीरका। एक हीरका। अठीने चौधरी कह्यो, भांग घणी है, खाता बेवो। हाँ। के बा दो पांवडा भरण ढूकी। अरे सा। अर बिन टेम शिव महादेव जी एकदम आडो फिरियो, जावे ही दे। बा खेतानी साहब। अब आडो फिरियो बिन टेम बोलियो के आडो फिरन कह्यो, भाई, वा तो लुगाई है म्हारी। अरे। अने थूं इने ऑर्डर कीकर दियो के लो रवाने हो। बीचे धणी के बणियो। चौधरी बोले, रे बेटा रा बाप, मैं तो हमें रामा-सामा करिया थारा ऊं, ओ कांई हांग हेगो म्हारे। हाँ, यो रामा-सामा गले पड़े। गले पड़गा। और हमें जिको मैं माथे रिण करियो हूँ, पइया करियो हूँ माथे, नीठ मैं मुकलावो करियो हूँ, नीठ लेण आयो हूँ, और ठेठ मैं तो घरे ही पूगो कोये। और अधबीच में थूं धणी बणे। तो भाई एड़ी बात है, ओ मन में चौधरी होच्यो रे, म्हारे माथे पइया टका होयोड़ा है, किण खनूं लायोड़ो जको, बां गांव रा नाम ओ तो जाणे कोयनी। अरे। तो थारी लुगाई है जणे भाई नाम बता, मैं रिपिया किण खनूं लायो? कठूं कठूं लायोड़ा। कठूं कठूं लायोड़ा हो। तो चौधरी ने ध्यान नी हो आपरे घर रो, और जितो शिव महादेव जी बिन घर री रचना बतावे। उणां ने तो कांई छानी, तीन लोक। हाँ, भगवान आके। अबे बताई बिन टेम तो हैंग बे हाजू को लेकर चुको सब बताई दियो। अरे। चौधरी मन में होचियो रे, ओ तो लुगाई ले ही बैठो। ओ तो ले ही जाई। और पाछी आपणे हाथ आवे कोये। अब मन में देख न लारे हाथ हो, आगे हाथ करियो के देख, पांच पचेटा दियोड़ा। अरे। मेहंदी रा। वाह, वाह। तुरत रा। बताई दिया। ए तुरत रा है। हाँ सा। जिते भगवान और अठीने एकदम शिव महादेव जी कह्यो, आ देख, पाछे म्हारे कोई फोटो थोड़ी लागेड़ो है। सही है। तू देख, हमें वो तो डाव देखो ये नहीं। अब पाछो कह्यो कि एक शर्त रखूं। अरे। ओ लारलो गांव है। हाँ। पाछो हाल जा। अरे गजबी चार को क्यों गोता खवाड़े? नीठ आयो हूँ। नीठ आयो हूँ, मैं तो ठेठ पूगो ही कोनी। अब बिने पाछो लेगा। अरे। और बिन टेम बठे ले जान ले भाई, अब गरज है थारी, हाँ सा। लुगाई री। हाँ। इण गांव रे मायने मिनख है और बे थूं इज भेळा करेला। हाँ। ए तो जान कोई ठाकुर जी रे मिंदर में बैठगा। अरे। और इण खने बा कम ही खर्ची ही मोतीलाल जी। बा ले परो न बूझ्यो रे जान पंचों ने, भायड़ा म्हारे में एक एड़ो न्याव वेगो, एक रामा-सामा करिया हामी आया और म्हारे में ओ दुख होय गियो है। थे गांव रा हो, बस्ती नंगर हो और म्हारो थे न्याव कर दो। अब बे गांव रा मन में होचर बैठो, एड़ो न्याव तो कदी आयो ही कोयनी। एनो न्याव करां कीकर? एक हीरका दीखे दोनों ही। हाँ साहब। तिल रो ही फरक नहीं। हाँ, किया ने बना? अब आपां मूंडो किया ने केवां? तो अठीने चौधरी हा, अरे साहब। और बे कह्यो भाई ओ न्याव कर दे। अब ले जाय परा न चौधरी बोलिया, हुणो, क्या के कुम्हारां रो उठे जाओ, अरे। और एक पाणी रो घड़ो लाओ, नैनो मूंडो होवे जको। वाह, वाह, वाह। और सवा गज अबोट सफेद कपड़ो लाओ। वाह, रामेश्वर जी का। और हूत री आटी लाओ। अरे। और पछे वो न्याव कर देवां। अब वो आपरो सामान हामगरी हैंग लान दी। हाँ सा। जणे कह्यो, भाई, आपां यूं करो, हमें बे पंचाऊ चांतरा है। हाँ। और बा चांतरा रे माथे हाल और बठे वो न्याव करां। और बा सुगन चिड़ी जको पांखियां रा फटकारा देवे। वाह, वाह। देख रे, बेता-बेता केड़ो काम करियो है। हाँ। ए आपरा टेमसर घरे जावता। एना ने बीचे रस्ते में बापड़ा ने दुखी करिया। अरे सा। तो बीने बोलणो हारे नहीं। हाँ। बा चर-चर करे। अरे। अबे अठूं जाय बारे चांतरा रे माथे बिराजमान हुया है। हुया है। तो हैंग हुवे जणा हैंग न्याव थोड़ी करे। थोड़ा ही करे। हाँ, बर मुई भगवान रो बासो वे। हाँ सा। और न्याव बे ईज करे। हाँ। अब ए साइड रे मायने हेंग ही बैठा है। अरे। और ए पांचू पंच बटू और बूटा चांतरा माथे बैठग्या है। और बीचे आपरो घड़ो मेल्यो है। अरे। और घड़ो मेल न कह्यो भाई, दोयां ने खड़ा करिया बांने, वाह। और थारे लुगाई चाहिजे? के सा, लुगाई तो चाहिजे कांई, म्हारी हीज है। आ तो म्हारी ईज है नी। हाँ। शिव महादेव कह्यो भाई, चाहिजे क्या? और थारे चाहिजे तो पंच कांई कहे जको तू हुणबो कर। हाँ, हमारी बात हुण पहले। ए बात हुण पहले कांई कहवे। अरे सा। तो पंच बोलिया पांचू ही के भाई, इण घड़ा रे मायने बड़े बिणी लुगाई कायम। बस। ओ आपणो पंच लोकां को है। न्याव है भाई। के सा, बिल्कुल। वाह, वाह। तणा हमें वो चौधरी मन में होच्यो रे, मैं तो इण ने जे कित्ती करूं, नेनो मुंडो, म्हारो तो हाथ रो पंजो ही आवे कोई नी। हाँ, हमें तो काम पड़ी। हमें इण घड़ा रे मायने क्यूं बड़ीजे? हाँ, सा। ओ मन में पिछतावे भाईड़ा, हमें आपणो पाछो तो भेष पड़े। हमें आ लुगाई जाए। आ तो जाए, हैं, आ तो जाए। अरे सा। बिने पंच इशारो दियो के भाई, साइड रे मायने जा न बैठ जा। वाह, वाह। शिव महादेव जी केवे, ले बड़े के नी? हाँ, वी केवे, लुगाई म्हारी, लुगाई म्हारी, लुगाई म्हारी। ईं ईज धणी बिण ने हामी आई परो। बड़ इण घड़ा रे मायने। ओ तो आपरो पगरखियां पैर और रवाने व्हे, रवाने व्हे बिण टेम इशारो देवे, भाई बै जा। के बै जा कांई, हमें म्हारे तो इण घड़ा रे मायने बड़ीजे कोनी, मैं तो म्हारो टेमसर घरे जाऊं। अठे बैठो हां ही मैं कांई करूं? शिव महादेव जी कह्यो, नी बड़ीजे थारूं? हैं के नी बड़ीजे। ओ कह्यो, म्हारूं को बड़ीजे। तो पंच हुकम देवे तो मैं बड़ जाऊं? अरे। के वे सा आ ही चावां। अब पंच कह्यो, भाई, थारे नी चाहिजे तो बड़। अरे। हैं के शिव महादेव जी ने कह्यो, बड़ो इण घड़ा रे मायने। अरे सा। क्यूं नाम री ठा ही कोनी, बे दोनूं बराबर हा। हाँ। अब बे हा पाखंडी मोतीलाल जी। हाँ। शिव महादेव जी री माया। हाँ। बे शिव महादेव जी एकदम और बिण घड़ा रे मायने बड़े। या है। अब घड़ा में बड़िया न बे पांचू पंच बोलिया, हाँ भाई, वो चार लड़ो कपड़ो करियोड़ो है और बिण कपड़ा रो आंटो लगाई देवो। अब हूत री आंटी रे बिने एकदम पलेट देवे है। या है। अब इने बांध्या न पंच बोलिया रे, हमें जाके कांई है, भागड़ू ऊंडा में जाके द्यूं। अरे। अब थे थारा दोनूं ही रवाने, पेटी ले लो। और लोग लुगाई और बूटू दोनूं रवाने हो ही जाओ। जाओ। अब वो एकदम डग डग हंसण ढूको है। बस। ओ कह्यो, हुणियो सा पंचां। क्या? के करतम करता मने दीखो ढंग थे ईज पंच। अरे। जको बापूड़ा तीन कोभां है, हाँ। जको इण घड़ा रो मुंडो मती खोलजो, नी दुष्टियो भले आगे आन ऊभ। हाँ के भले आडो फिर जाला। ओ मोटो बड़ो पाखंडी है। हाँ, अब वो रवाने व्हिया, बे जावे और बिण टेम भगवान वे तीन त्रिलोकी रा नाथ हा। हाँ। बे तो आपरा पूगा जको एकदम शिव महादेव म्यानी माँ की ओर और बारे निकल गया है। और अठीने भांग धतूरा रा नशा शिव महादेव जी रा उतरग्या है। अब उतरिया है तो अठीने शिव महादेव जी कह्यो, ओए पार्वती कहाँ गई, जीव दोरा, ओए पार्वती कहाँ गई, जीव दोरा। अरे। और बा सुगन चिड़ी बणियोड़ी पार्वती, हाँ। और बिण टेम आन बा पांखियां रा फटकारा दिया है, और झारी मूं छांटो ले, सोवन चुटियो फेर, अरे। और पाछी शक्ति, और बिण टेम पार्वती बणाय दी है। अब बिण टेम बणाय पार्वती ने कह्यो, ले पार्वती, बोल। क्या? अब आ जागा। अरे। आ हागी जागा। हाँ। अब बोल, मैं तो म्हारा जो हा बे लक्षण मैं करिया। हाँ। अब बोल, अठे न्याव हुयो के इन्याव हुयो? हाँ, कह पहले तो। थारी जबान हूँ कह। अरे। के सा, हुयो तो न्याव है। न्याव और इन्याव हुयो कोई नी। नहीं। बस, बस। तो हागी ज व्हे नी बात तो, पता नी कि वो विलायती वे कर लो। मने बतावे कि आ यूं कोनी, तो हमें बात तो आ यूं ईज व्हे और हम के करवे? बात हागी लेणी।